Uno ke mwana wa jizhina ja Violet Nkomesha, uji na myaka ya kusemwa 12, apa kabiji ne myezhi po ina, 4. Violet ke mwana walamba bingi bulongo. Pano bino nangwa byonkabyo, uji na lukatazho lwa kubula kukoma bulongo, kubula kwenda, kubula kwamba, apa kabiji ne nshingo yanji kechi yakosa bulongo ne. Uno kashimbi, nangwa uji na myaka ya kusemwa 12, kechi ufunda ne, waikalatu ku nzubo na mambo a lukatazho lo basa kulumbulula bashanji. Pano nangwa byonkabyo, mwana, ine, ne byo mumwila kumona pano ikani pa mashikopo, byo ena kumwekanyika, kwenda ke wena kukonsha kwenda ne. Ee mwane, kwamba napo ke wena kwamba byakosha bantu bafwainwa kwibyumvwa ne. Posotu atweba bansemi banji mambo yetu twi bo tumulamatu na kwikala nanji. Bukwasho ka bo babena kulomba bansemi ba uno mwana pa kuba amba bwikalo bwanji bukonshe kulumbuluka? So, byo twina kulomba ku kafulumende amba etukwasheko mwa kwa byepi, awe mwana mwa kumukwashila ku mu kwenda. Pano bukwasho bo twina kulombako wheelchair. Ee mwane. Batumweneko wheelchair ku kafulumende, nangwa bonka abo bakonsha kwitukwasha mu lonka luno lukatazho, ee mwane, yetu na kupitamo. Ja bubiji, kintu kikwabo twina kulombako na ku sukulu. Ee mwane, mambo byo aji nani kani kilema, kuji kumo, nangwa uji ne ke wamba ne kwamba bulongo ne. Kuji masukulu amo o bafwainwa kumutwalako kampe bafwainwa kufunda. Bya kuvwala byanji, ne bya kwivweta. Ee mwane. Ne bya kuja, mpotelako bya kuja. Mambo ke ukonsha kuja ne ino mibanga, ke uja ne kuja bulongo ne. Jino bya kuja byo uminatu bya kumina mambo ke ukonsha ne kuja bibi, kunyeuna ne kukankalwa. Ee mwane. Poso tu kana bya kuja biji nobe byanekena nekenako. Ee mwane, byo tupota. Pa uno mwana, lo lukatazho lwine lukatampe lo tubena kupitamo mu uno mwana. Ee mwane, byo tubena kulomba kafulumende betumvwineko lusa, betukwashe. Ee mwane, pa uno mwana pa kwamba amba kampe naye kulutwe na lwendo usakamona kumo mwa kwikwashila nge atu yetu fwapo. Ee mwane, twafuma pano pa ntanda. Kya kine twayai tulwile uno mwana, kupichila mu kupana bukwasho bwa kakinga mwa kwendela nangwa amba wheelchair, ne kumukwasha kuya ku sukulu pa kuba amba bwikalo bwanji bukakonshe kulumbuluka. Kwimenako ba Jackson Mwansa bakopele, amwane Justin Kawisha muno mu nkambi ya Mufumbwe, shalaipo mwane.